Ikaura becha unarumanire njuri ikaura. Uu, tiu, Ukaura becha unarumanire njuri ikaura. Uu, tiu, ikaura becha unarumanire njuri ikaura. Uu, tiu, ukaura becha unarumanire njuri ikaura. Tawa Linus Kathera. Ii, ndi town. Ni chairman wa njuri ndene ya Meru. Bwa mbere, ndi na kwirua ukunene mono ntuku ya naarua, na kinya kwithikira ukunene mono niuntu bwa murimo juju jwijite yu ndene ndonia, na juri ndene, juri kwonekana jura kuri umwe wacio uronekana Nairobi. Kwou ntuku ya naarua ka ndeja kutangatira Meru rasmi, wara Mumiru ari. Uuni nkutu kuringa mucemanio cionthe marubuku, maamba ja njuri, kucemania kwa njuri, kana kwethia no atarindi mwanka mantu ja murimo juju jathire, niuntu uti gikundi kiriku kana kiriku umba ucemania ati ka mieri ili iji twitite, mwanka murimo juju jwa virus ii jutwike jutangatwe thirikari rasmi ukuthira, niuntu murimo juju jukugwatanithia, jukugwatanithia na jukworwa antu mono. Kwou ka ndona ni bwega mono kwira Amiru kana kwira njuri ncheke aria bethira bakari nthi kwambira mamba nyumba cio kuuma thaa ii, mathaa ja turi, ukethia kinya kwi baikwo thaa ii, baane mucii mwanka beterere, na uti mamba yaikwo mwanka indi Miru yonthe, uti mamba ikwo no yariku kana iriku, tweterere mantu jau jathire. Buria bungi ga nkwenda kuuga uu, ugaita muntu utura na mantu ja njuri oome, ukeya kwithirwa ukienda kwaria mantu ja njuri, ofisi iri o njuri rasmi, iri o ncheru, ukara nthi, wijorombe rutha, wite no ukwenda, umiite njuri. Lakini waeta, waeta starehe ciaku wengwa mwene, ukea kua njuri utuma njuri ya Miru, kana njuri ititumaa antu uu. Delegation ya njuri ni mwingi jwa Miru, ti muntu umwe. Indi ka nkuromba muntu wonthe ukenda wita ofisi ya njuri ya wasi, na eja ua ndaeta kuliunga, waeta, wetha uuni ndiramuranwa mwono kwa mbua Kathera aita muranwa ite chairman o njuri. Riitwa riu ria njuri irienda kuchethwa rio, njuri itikwenda muchetho, njuri ndwa ni ethirire, twi njuri imwe Miru, ni twagwatanire, ntere cio itiri turitangwitwe kintu kimwe, itwathiririe ntere ni imwe, indi tutikwenda muganjiko juju jwaku muntu aita na aitagua njuri niuire, njuri ikaua untu bumwe na ikaranaeria untu bumwe. Marietwa ni Josephat Murangiri Kirinya, Secretary General Operations, Njuri Ncheke ya Miru. Naarua i ntuku iria tukwira Miru uu chairman arikia kuuga, itubwite gucia thari nontu bwa murimo uria jwijite, na twithikire kaju ka chairman auga tukathingate.